Ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané. Rahinané mangkin Sukra Kliwon wuku Sungsang, tanggal 12 Juni warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, sajeroning nyanggra pamungkah Pesta Kesenian Bali utawi PKB kaping 48 warsané mangkin, samian pamilet Peed Aya saking kabupaten kota sajebag jagat Bali ngamiletin gladi bersih. Antuk mastiang samian sesolahan sampun anutin patitis Pesta Kesenian Bali warsané mangkin, inggih punika Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Alit Suryana maosang, gladi sané kamargiang inucap wantah matetujon antuk mastikayang pamidabdab samian pamilet sadurung masolah ring Peed Aya pamungkah PKB. Manut Ida, samian kabupaten kota sampun nyiagayang materi sesolahan pinih becik, mangdané sida nyobiahang daging tetuek sané anutin patitis PKB, nglintangin makudang-kudang wentuk ekspresi seni miwah budaya. Ida taler ngicén apresiasi antuk gegiras ageng para pamilet sané pacang ngamiletin Peed Aya, sané dahat nangiang rasa bangga, akéh para yuwanané miwah alit-alit sané rauh antuk ngamiletin parikrama seni inucap. Kawéntenan punika dados cihna yéning regenerasi budaya Bali kantun mamargi becik. Nglintangin panyarengan yuwanané ring PKB inucap, majanten, dresta miwah budaya Bali sida katamiang antuk nglantur kantos kapungkur wekas. Kalau perbedaan, ya jelas pertama kita mengacu kepada tema. Jadi tema kita Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda itu bagaimana kita memuliakan jiwa manusia. Artinya lewat pentas seni ini bagaimana kita menuntun biar timbul kesadaran diri, kehalusan budi. Nah, dari kehalusan budi itu nanti akan muncul bagaimana sifat-sifat karakter kita orang Bali yang memang sudah diwariskan oleh leluhur kita, yaitu tradisi kita Bali, ya, saling tolong-menolong, kemudian saling asah asih asuh. Yang jelas lewat ini kita mengingatkan kembali kepada saudara-saudara kita semeton Bali, bagaimana budaya kita itu adalah filosofinya bagaimana kita menjaga keseimbangan. Nah, itu dengan Tuhan, kemudian juga keseimbangan antara manusia dengan sesama kita, bagaimana juga manusia dengan alam. Jadi tiang harap melalui kegiatan Pesta Kesenian Bali hari ini juga, kali ini, mari kita sama-sama jaga lingkungan, terutama sampah. Nggih, artinya mari kita timbulkan, tumbuhkan kesadaran diri. Ini sesuai dengan tema kita, Atma Kerti, bagaimana kesadaran diri kita, lingkungan bersih adalah tanggung jawab kita bersama. Indik pamargin Peed Aya, Ida Bagus Alit Suryana maosang, galah masolah samian pamilet sampun kadabdabin sawatara 5 kantos 10 menit. Lianan punika, pamungkah PKB warsané mangkin katarkayang pacang karauhin pejabat tingkat nasional miwah internasional. Pemerintah Provinsi Bali sampun ngulemang Menteri Pariwisata, Menteri Dalam Negeri, para Direktur Jenderal Kementerian sané mapaiketan, Duta Besar Negara Sahabat, miwah pejabat tinggi tiosan. Pangrauh para tamu undangan inucap kaaptiang sida ngukuhang kawéntenan PKB dados parikrama seni budaya sané kaloktah kantos ka dura negara. Pamungkah PKB kaping 48 kaaptiang mamargi meriah tur dados pakéling budaya sané sida nyihnayang kaluihan tetamian seni Bali majeng kramané. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali warsa 2026 né mangkin pacang mamargi salami abulan, ngawit saking tanggal 13 Juni kantos 11 Juli warsa 2026. Inggih pamungkah puniki miwah Peed Aya puniki nedunang panyiuan seniman Bali sané magenah ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali, Niti Mandala Denpasar, rahina bénjang. Pamungkah miwah Peed Aya Pesta Kesenian Bali warsané mangkin kamargiang rahina Saniscara, tanggal 13 Juni, ngawit galah 3 sanja sané magenah ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali, Niti Mandala Denpasar. Raris kalanturang antuk rekasadana kapertama PKB, saking kolaborasi Sanggar Karawitan Bungan Dadari sareng ISI Bali, magenah ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Art Center, ngawit galah 8 wengi. PKB warsané mangkin mamargi abulan antuk nedunang panyiuan seniman sajebag Bali. Sané mabinayan ring Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 warsané mangkin, ngawéntenin selah anyar indik panyarengan event organizer utawi EO antuk pinih kapertama, tetujonnyané antuk digelisang administrasi utawi honor saha nincapang rasa degdeg para angga seni. Pemprov Bali ngulengang yéning EO puniki nglintangin mekanisme resmi e-purchasing berbasis e-katalog, mangdané anutin uger-uger pengadaan dan jasa pemerintah. Juliana, Bali TV. Indik gegiras seniman muda ring Pesta Kesenian Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan galvalum mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. Sira sané ngawangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Pamiarsa, panyatusan seniman muda ring Bali gegiras pisan sajeroning nyanggra pamargi Pesta Kesenian Bali warsané mangkin. Makudang-kudang sanggar seni miwah duta kabupaten utawi kota sayan mapidabdab antuk nyolahang sesolahan pinih becik ring Pesta Kesenian Bali. Silih tunggilnyané sané kamargiang Duta Bapang Barong Kabupaten Bangli. Kabupaten Bangli dados silih tunggil wewidangan sané maderbé kesenian bapang barong klasik pinaka ceciren budaya krama irika. Kesenian bapang barong Bangli madué ciri khas ngawit saking teknik tari, gerakan rancak, kantos penjiwaan sané kuat. Seniman muda saking Desa Undisan, Kecamatan Tembuku, Bangli, Kadek Yusa Satria Jana Priya, merasa bangga mawinan sanggar sané kapimpin kapracaya ngwakilin Kabupaten Bangli ring PKB warsané mangkin. Kapracayaan inucap dados motivasi ageng majeng samian pragina miwah para penabuh antuk ngicénin sesolahan pinih becik majeng krama Bali wiadin wisatawan sané ngaksiang. Gegiras yowana sané tedun ring pamentasan taler sida ngicén sesolahan sané enerjik miwah atraktif. Bendesa Adat Undisan I Madé Sudiasa taler ngicénin sokongan majeng panyarengan yowana ring pelestarian seni tradisi. Manut dané, panyarengan alit-alit ring PKB dados cihna yéning tetamian budaya kantun sida tumbuh ring manah generasi penerus. Yang sangat bangga, sanggar yang ada di Desa Undisan ini bisa ditunjuk sebagai duta Barong Kabupaten Bangli untuk memicu generasi muda untuk berkesenian, yang khususnya yang ada di Desa Undisan ini. Kami menampilkan kejujuran, kearifan lokal yang memang ada di Kabupaten Bangli ini di kesenian barong tersebut. Bendesa Adat Undisan I Made Sudiasa turut memberikan dukungan penuh terhadap keterlibatan generasi muda dalam pelestarian seni tradisi. Menurutnya, keterlibatan anak-anak muda dalam ajang PKB menjadi bukti bahwa warisan budaya Bali masih mendapat tempat di hati generasi penerus. Karena dengan terlibatnya daripada anak-anak kita pada kondisi pelestarian budaya ini, satu pihak ada kebanggaan, kedua memang anak-anak tersalurkan, tersalurkan hobinya, tersalurkan apa namanya keinginannya, tidak pada kondisi bermain-main yang pada dasarnya keluar daripada norma-norma kehidupan yang baik. Nglintangin Pesta Kesenian Bali, para seniman muda kaaptiang sida rajeg nglimbakang kreativitas, sapisanan aktif antuk ngemit saha nglestariang tetamian seni budaya Bali, malarapan gegiras generasi penerus miwah sokongan samian angga, pamargin seni miwah dresta kaaptiang setata rajeg ring tengahing modernisasi. Yana, Bali TV. Indik nagingang gegiras pasemetonan. Pamiarsa, orti puniki jagi katur malih ajebos. Di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Sulinggih, pemangku, pesraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, greha, astra, greha, stri, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana batara. Jadi alam niki saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, rauh mangkin dresta budaya Bali kantun setata rajeg karaksa olih umat Hindu ring Baliné. Sakadi sané kapanggih ring Desa Pandak Gede, antuk gegiras pasikian utsaha sajeroning ngamargiang upacara yadnya. Pinaka puniki cihna bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Gegiras pasikian pasemetonan kapanggih ritatkala ngamargiang karya ngenteg linggih ring Pamrajan Agung Siwa kawitan Ida I Déwa Tega, Desa Pandak Gede, Kediri, Tabanan. Karya inucap madué semertin sajeroning ngrajegang warih-warih Ida Betara, mangdané setata raket, guyub, tur masikian ring pasemetonan. Indik puncak karya ngenteg linggih, padudusan alit, caru balik sumpah miwah mupuk pedagingan, kamargiang tanggal 11 Juni, warsa 2026, nepet ring rahina Sugian Jawa. Panglingsir Geria Tegal, Déwa Mangku Putu Suryanta maosang, kawéntenan pasemetonan warih Ida I Déwa Tega, puniki rauh saking 130 KK, sané taler wedar ring dura wewidangan Desa Pandak Gede. Dadi tiang iriki panyanggra pangayah sareng sami semeton. Wénten 130 KK. Kéwanten ring dura désa makéh pisan, sakadi Bebali, sakadi Tegal Mengkeb, Tegal Temu, Jelijih, rauh ka Negara, amunika anu pamargi semeton sané wénten warih Ida Betara Ida Déwa Tega. Makna karya dué niki ring darmaning karya, ngrajegang ring pariindik, mangda prasida warih-warih Betara, sang sapa sira, makta pakayun sané becik, nika maknanya, mangda darmaning pakayun, bebaosan, pangraketan semeton, nah nika makna sesungguhnya karya niki. Mangda prasida paras-paros darmaning pasemetonan. Dudonan acara puniki pinaka upacara majeng umat Hindu ring Bali antuk nyuciang wangunan suci saha ngukuhang palinggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa mangdané katakson, samian é wantah matetujon antuk manggih kaslametan saha kasukertan ring jagaté. Juliana, Bali TV. Indik yadnya anutin sesidan krama, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Empat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit niki papat. Nganggén sampian kusuma matulang lindung wastanipun, bebayuhan waras kalpa, langsung personilipun 18, yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, nampénin indik pikobet ring tengahing krama, indik aturan banten serahina krama ring Bali, sané ngawinang puniki agengnyané krama nganayang leluu. Ketua Umum Dewan Koordinasi Nasional Demokrasi puniki Puskor Himpunan, Ida Bagus K Susena, ngulanguning indik kalintangan tatwa ring tengahin yadnya puniki. Sapisanan anggén galah puniki nangiang rasa éling majeng ring palemahan. Pikobet indik ngaturang banten serahinan sané sida mawasana ring kawéntenan luu ring Bali, polih panampén saking Dewan Koordinasi Nasional Puskor Indonesia, Ketua Umum Dekornas Puskor Indonesia, Ida Bagus Ketut Susena maosang, galahé mangkin mangda kaanggén galah mulat sarira, rauh mangkin nénten sida kalempasang indik akéhnyané parikrama budaya sané nénten nguratiang indik palemahan ring tengahin pangelolaan luu sané durung mamargi becik. Paiketan Ida maosang, ritual nénten dados kapelihang, sakéwanten kramané mangda sida nangiang rasa éling sajeroning ngemit palemahan. Yéning leluhuré nguni ketah nganggén lakaran organik ring banten, rauh mangkin sampun sayan mabinayan, akéh lakaran banten sané nganggén plastik. Antuk punika, Puskor Indonesia nyarengang umat mangdané sida nangiang malih rasa urati ring palemahan sajeroning pamargin yadnya antuk ngirangin nganggén bahan-bahan non-organik. Tios nguratiang indik pikobet lingkungan, Ida Bagus Ketut Susena taler nguratiang semertin yadnya inucap, anutin seselehan sané kamargiang Puskor Indonesia, aturan banten serahinan krama inggian ring rumah tangga, mangdané nénten mapaksa, mangdané nénten dados beban ekonomi. Memang kalau ritual-ritual sekarang, apalagi mulai sampah itu tidak lagi seperti tradisi kita zaman dulu menggunakan sampah yang full organik, sehingga ketika kita timbun saja di tempat sampah atau di tebe itu sudah bisa terurai. Tapi sekarang mulai ada plastik, apalagi bungkus-bungkusan mulai ada apa, staples ya, yang mulai ada unsur logamnya. Walaupun itu bisa diurai dalam jangka waktu lama, tentu akan menjadi problema dalam waktu dekat, sehingga kita harus hidupkan kembali konsep yadnya pertama yang memang peduli dengan lingkungan. Karena siklus ini lepas sekarang, kita itu banyak mengimpor menggunakan bahan-bahan yang tidak ramah lagi lingkungan. Selain menyoroti masalah lingkungan, Ida Bagus Susena juga menggarisbawahi esensi dari yadnya itu sendiri. Berdasarkan kajian yang dilakukan oleh Puskor Indonesia, pelaksanaan ritual harian perorangan atau rumah tangga sebenarnya tidak harus dipaksakan jika justru menjadi beban ekonomi. Kemudian yang kedua, benar, kita tidak Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.